Ñukaka Dolores Cacuango Quilomi kapani. Tukuy runakunaka Mama Dulu nishpallami ñukata riksiwan. 26 punllapi, sasi killapi, 1881 watapi Cayambe llaktapimi wacharishka kapani. Ñukapak mama Andrea Quilomi kaparka. Ñukapak tayta Juan Cacuangomi kaparka. Luis Catucuambawanmi sawarishka kapani. Paywanka iskun wawakunata tariparkanchik. Paykunamanta shuk wawakullami wiñariparka. Paypa taytashna Luis Catucuamba shutiyukmi kapan. Luiska yachachikmi kapan. Runakunata yachachishpami ñukata kushiyachikun. Ñukaka mana killkayta, killkakatinatapash ushapanichu. Chaymantami ñukapa mashi Luisa Gómez de la Torrewan ishkanti ashtakata mishukunawan makanakurkanchik runakuna alli yachakuyta ushashka kapachun. Shinami shukniki ishkay shimiyuk yachana wasita paktachirkanchik. Shuk punllaka ñukapak mashiku Luis Albamocho shuk willapuk nishkata uyapashka. Runakunapash kamachikunata charishkanchikmari nishpa kaparirka. Chaymantami chay kamachikuna paktarishka kapachun, kapak tukukkunawan, tayta curakunawanpash makanakurkanchik. Ñukapa mashiku Jesús Gualavisíwan Federación Ecuatoriana de Indios nishkata paktachirkanchik. Rimarishpa, piñarishpa, makanakushpapash runakunapak kawsayta sinchiyachirkanchik. Ña payayashpa 1971 watapimi wañurkani.